Oh, nagappai baji' kameraku. Astagfirullah, subhanallah, subhanallah. Kanu ca'di, astagfirullah. Oh, mari. Ya, anu ca'di, nakatappa saya. Subhanallah. Tanya nu ca'di, nakke nalle baji'-baji' nakke kameraku, ngaseng kalenna na sipolong. Kucini' kamma. Tabar kamera apa? Kiri, kiri, kiri. Terus sampai. Panai' kiri, panai' kalenta. Nakucini', eh. Kana. Sipolong juga, ayo, akhirnya na jawa'na, katanya. Ya Allah, ya Tuhan. Oh, kemae? Nallemi sipolong, nakanremi sipolong. Naik sampai nalle, ya? Naik, naik, kodong, ya, naik, ya, ya, naik, naik. Naik, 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 kodong. Ya, naik maki kodong, nanti pacini'kang ngaseng kalenta kodong. Terus kucini'. Udah, dengar ke garigina. Oh, tallang. Lari purki. Ya, naik maki alleng, Jepun. Sikayu. Hah? Naik maki alle, pacini' ngaseng mami kalenta suatu kali, ero' kucini'ki kodong. Oh, kodong, ero' kucini'. Astagfirullah. Tenang kau, nyawing pun kade. Ini minjem pedo narawa. Naik aseng kodong, ero' kumpul kana naik aseng sibatu kali. Jauh, jauh, jauh. Uh, panai' aseng kalenta, kodong, sibatu kali. Oh, deh, deh. Oh, panai' aseng, oh, panai', kodong. Naik, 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 naik. Naik, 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 naik. Naik, oh, astagfirullah, astagfirullah. Buaya, Nak, buaya, Nak. Oh, la ilaha illallah, nampa kucini'. Kumpulna karaeng. Aku kutana nampa kucini'. Biasa aja kucini' ke rapi aja di sini, anda kan. Mata-matanta mincini' ke. Mana aku sumpangi ku kana dia. Jona aja bilang. Jona aja bilang itu lagi ya. Jebat liang na cini' baji'-baji' jebat liang iya. Jebat liang umur kodong, astaga. Ada, ada, ada. Nanya jebat liang iya. Yo, rete anang cini' ginang.